Peb mas, peb mas, peb mas. Tus nyab nraug vauv lug ne. Koj tso kuv lub da. Nyab nraug vauv ne. Los tuaj mus nyob pem sib khub tag. Mus. Yog los moog mas los moog tseeb yam pij los. Yog pij ha, qhov no yog pij mas. Yus txaij yog pij mus. Yog los moog. Ha, txuj mus tuaj yog pij. Alo. Alo, alo, alo. Ces lov xyov rau mob. Ces no peb mus saib nkauj nyab nraug vauv na. Kawg na. Nkauj nyab nraug vauv lug tsug tsev na, tso mov noj tam sim no. Lug tsug tsev na. Tsug na, tam sim no. Nkauj nyab lug tsug tsev na. Nkauj nyab txawm lug tsug peb tsev no na, tab sis peb tsis tau pais ib pliag, tau tso peb mus saib. Cov no cov qhua na. Ces kuv coj nej peb los saib no xwb ne, ib pliag kuv coj peb mus saib nkauj nyab nraug vauv, ces kuv coj peb los sib ntsib no xwb ne, yog kuv mam rov pais peb saib dua, yog leej twg xav saib no saib ne.